Haimena je tingchu ma i, i Awang Riame, zai namai gu Zeme News mansa ge haimena je kelum. Namai nduikeu zie ngkai ze sekui tingkum changna ze ngkai kena ba mai tingchu gu Zeme Mansa News, Zeme kane i ne haimena hangge pau gai dei ra de lei. Indiaram gu mâ pang kasiame pie ze record tewbe kiangna National Crime Record Bureau declarationme ne sa ze, henai kum kum changna ze ngkai kena ge Indiaram ge Nagaland State zene mâ pang kasiabe ze seu nchamlang lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram ge Nagaland State zene desi yilangbe state lei ze kacheu lei. Chipau ziegene Nagaland gu Chief Minister Neiphiu Rio ne tat tibe dam mai ge sa ze Nagaland State ze henai kum kum changna ze ngkai kena hangge yilang de lei ze kacheu lei. Zai Nagaland gu Chief Minister Neiphiu Rio ne sa ze henai kum kum changna ze ngkai kena ze Nagaland State hangge tingkum yilangbe de lei ze kacheu de lei. Zai NCRBme ne du rangchi chiak gai ze Indiaram country ge Nagaland State zene desi yilangbe state lei ze kacheu lei. Kagane henai kum kum changna ze ngkai kena ge Nagame gu kakleube benai kedei peipen chi rabe ze tew nchi lak ta de lei ze sa lei. Kagane Nagaland State Government benai Nagaland ge ziemmename lungme ne Nagame gu kedei peipen chi rabe lam ge tew nchi ra hangge kaheguibe ze chuna ria mâ du heleukeu merei lei ze kacheu de lei. Zai mâ kum tingkum kum changna ze ngkai kechum ge du Nagaland State zene desi yilangbe state zai tingkum yilangbe state chang ra hangge hegui lei ze Nagaland gu Chief Minister Neiphiu Rio ne sa lei. Zai Nagaland gu Chief Minister Neiphiu Rio ne sa ze Nagaland State ge anui Nagame lungme mi haimena suikat lungkat tew ze desi yi ze bam di lei dizai na, anui gu kedei peipen chi rabe solution benai dichu nto chu rabe development ngau rabe mpui lei ze kacheu lei. Zai chi runne mak ze anui haimena suikat lungkat tew lei dizai na, mâ du chang lakbe ga lei ze kacheu lei. Zai North East State Assam ge hemai luke hailstorm tesak ngaikeube gene heki pelane district medai ge tew nsia nibe chang medai ze hai mengeu heki tew nsia ni de lei ze district gu official ne sa lei. Assam gu Assam State Disaster Management Authority, ASDMAme ne mansa pau gai pechai sui ze North East State Assam ge hemai luke hailstorm tesak ngaikeube gene heki pelane tew ze chang medai ze hai mengeu tew nsia be ruage kelo village haika ze himreu kena ge lei ze kacheu de lei. Zai chipau ruage district medai ze Dibrugarh District, Charaideo District, Sivasagar District zai Tinsukia District lei ze kacheu lei. Zai heki ai pelane tew ze chang medai ze hai mengeu hailstorm tesak ne ton sia nibe ziegene chuna ziemmename penui ki ton sia nibe gene lung hereu ze bamme mina chang kereu tesenme ria lung hereu ze state governmentme ne penui hangge bam ka gai ra hangge heki lim ka ra hangge pei bei ze bam ze la lei ze du kacheu de lei. Zaine Tenyimi People Organisation, TPO benai Central Naga Tribe Council, CNTC ne sa ze Nagaland State ge anui Zeliangme kelo, Lamhai Namdi kelome benai Sumi, Semame kelo, Kivi kelome kedei ndeu zai heramrai ndeu lam gene kakleu blam ge Nagame gu customary law, Nagame gu besie hingde lui ze kelo kena kakge desi yibe gene heramrai ze ramchi gai ra hangge peu gai de lei ze kacheu de lei. Zaine TPO benai CNTC gu presidentpeu ne sa ze Joint Goodwill Mission Team hero lu ze i rap lam hangge ning katinggeume bau ne Kivi kelo benai Lamhai Namdi kelo ge tat tibe nduikeu hezing kai kena tingkum changna ze ngkai kena mai ge ngkia wang gai de lei ze kacheu de lei. Zai chige hero lu ze i rap lam hangge ning katinggeume bau ne chige ngkia wang ze ntau hero gaibe lo ge Western Sumi Hoho benai Zeliang People Organisation zai teamme bau ze ngau lu ze kelo kename bau ze samrang chi gai ze hengi beting ge mâ petâu siabe zai tesie siabe tew mak ze desi yi ze bam ra hangge rang chi gai de lei ze kacheu de lei. Zai chige ntau kaherobe gene anui Zeliangme Lamhai Namdi kelome benai Semame Kivi kelome kelo kena kakge heramrai ndeu ne keleu ze bam lam ge ze anui Nagame gu history, customary law lui ze desi yibe gene tew nchi ra hangge ze peu gai de lei ze kacheu lei. Zaine Nagaland ge ENPO, Eastern Nagaland People Organizationme ne Indiaram gu Union Home Minister Amit Shah ze wang dai rabe keriekeu railangbe hechai kak kum 2023 ge Nagaland State ge Eastern Nagaland penui hangge statehood chamchei ze demand tewbe lam ge ENPOme ne ngau hedau ze mpau dai gu lei ze kacheu lei. Eastern Nagaland People Organization, ENPO ge pesuitewme leaderme ze Indiaram Central Governmentme ne railangbe keriekeu zai railangbe hechai kak kum 2023 ge Delhi gene pakenabe round tew ze ngua mpau dai ra hangge ku gai kak dai de lei ze du kacheu de lei. Zaine Indiaram gu IMD, Indian Meteorological Departmentme ne sa ze, Arunachal Pradesh, Assam, Meghalaya, Manipur, Mizoram, Tripura, Nagaland state sena ge naikum kum 2022 nduikeu hezie 31 ria tingmau zai kemo hiam ze nguitung ze bam dau dui lei ze kacheu lei. Zaine chi runne mak ze hezie kechum ne nduikeu hezie 31 tingkum 2022 ria ai state sena ge ze ting du rui dau dui lei ze du kacheu de lei. Zai North East State Manipur ge Zeliangrong United Frontme bau ne Indiaram Central Government benai State Government of Manipurme je tâ siabe leine sau ze tâ yibe tew dai ra hangge peace agreement, desie yibe tew ra hangge peu gaibe barau sign tew gai de lei ze kacheu lei. Zai ai ZUFme ne desie yibe tew dai ra hangge peu gaibe barau agreement sign tew gaibe ge Indiaram gu senior Home Ministry official benai Government of Manipur, zaine representative of ZUF in presence of Chief Minister N Biren Singh ne tew gai de lei ze kacheu lei. Zai Manipur Zeliangrong United Front, ZUFme ne Delhi ge Indiaram Central Government benai State Manipur Governmentme je peace agreement, desie yibe tew ra hangge peu gaibe barau sign tew gaibe ze State Manipur ge pebau pungcham ze tâ siabe leine sau ze mainstream pebau dilangbe ro ge hero gai ze bau kat tew ze ngua tâ tew ra hanggene aize peace agreement ze sign tew ku lei ze kacheu lei. Zaine Manipur ge aipau ze ZUF, Zeliangrong United Front ze tingkum kum 2011 kum ge anui Nagame bau ne pungchu kau de lei. Zaine North East State Arunachal Pradesh Tawang Sector Line of Actual Control ge China sipaime benai Indiaram gu armyme sipaime keleu pat lube changge China ge kedi ze pesuitewbepeu Chinese Foreign Minister Wang Yi ne Indiaram je Chiname nai Indiame bau kat sui kat lung kat tew ze ngua tâ tew nsam dai ra hangge kiam gai de lei ze kacheu lei. Zai Russia kedei gu Kremlin Foreign Minister Sergei Lavrov ne sa ze, Russia gu President Vladimir Putin je West ge lungme ramme ne nuclear deirei ge bomb dilangbe gene herei ze tewchat ra hangge tew ze la lei ze kacheu lei. Zai Ukraine kedei gu United Nations Human Rights Agency Kyiv Independent ne sa ze henai kum kum 2022, kena keu hezie 24 mai ge Russiame ne Ukraine kedei ge herei tew gu ze henai kum kum 2022 ndui keu hezie 26 ria herei tew gu chang gaibe ge anui gumme civilianme je pelane tew ze Russia sipaime ne tewchat chang dibe 6800 ze mina hang 84me je tewchat chang de lei ze kacheu lei. Zai Russiame ne Ukraine kedei ge kedei sut gu ze herei tew gu ze nemai ria herei tew chang gaibe ge Ukraine sipaime ne Russia sipaime je tewchat chang dibe pelane tew ze 103000 ze mina hang 220me je tewchat chang de lei ze kacheu lei. Zai chi runne mak ze chige Russia sipaime gu tank herei gari pelane tew ze sia chang dibe ze 3016 sia chang de lei ze cheu, zai sipai ze pungkanruibe armor combat vehicle kacheube ze 6024 sia chang de lei ze cheu, zai artillery system, pe peirei kap lu zai pekang ze kap lu kacheube herei gari ze 1900 ze 98 sia chang de lei ze kacheu de lei. Zai chuna Indiaram ge COVID-19 heraret gene keleu chu dai ze nzenai ndui keu hezie 28 tingkum 2022 sum mai ge pelane tew ze chuna Indiaram ge COVID-19 heraret gene nra ze bamme 100 ze mina hang 88me nra ze la lei ze kacheu lei. Aigene nemai ndui keu hezie 29 tingkum 2022 ba mai tingchu gu Zeme Ma Nsa News sa luai gai de lei. Pie gai zai ngking gai nim leine ze tuâ de lei.